Hello guys, good morning takamam. Tinsukia sokka. So, Majuliko Cycle Vlog so, appíngém kumrík sudung. Méyum dekko, malok video nolu kato pé. Dekko yumakang, 7:30 prai Tinsukia so pídak do lai kang. Oka ngo méyum room do dungai, hotel lo book la. Oka, so finally, mamuk samuk brush srush ba sungap tabang. Oka dungko room sém ajjoko nolum dekhai langgí pé ngok dungko room sém, kalík polé. Guys, kai kai dubappa sé dungko room. Ekdom tale fan sen borhiyake logai diya ase. So, cycle dum hin sob josa amna latak. চাইকেল গাটো পূৰা বোকা চোকা সব লাগি আছে। চ' একো নাই, বোকাটো লাগিবই আৰু। উপায় হায়, pura atar satar lalen namto méyum. Galug gasor ajjoko change pila gépé nam píkang. Ok, mobile sobile battery settery charge sam nuktak bong. Ok, atar kam dunal pé nam bong. Gépé nam bong. Télo kato, aina ém sin borhiya bilík bil data. So, okay, palen na we. Guys, ngoluk ko finally atar ready am tik tak bong. চ' বেগ চেগ সব বান্ধা চান্ধা হৈ গ'ল আৰু। এতিয়া এইটো চাবি। এতিয়া লৈ যাওঁ আৰু। ওলাব লাগে আৰু। বহুত টাইম হ'ল। চ' গেট চেট খুলি দিওঁ। বাছ, চাইকেল ওলালোঁ আৰু। চ' এইটো দাদাজনক চিনাকি কৰি দিওঁ। দাদা, আপোনাৰ ঘৰ? ডুমডুমা। এই দাদাৰ ৰুমত আজি হোটেলতে থাকি, কালি ৰাতি আছিলোঁ। তাৰপিছত দাদাই মোক বহুত ডিছকাউণ্ট কৰি দিছিলে ন। দাদা, থেংকিউ। নেক্সট বাৰ আহিলে বাৰু নিশ্চয় সোমামগৈ। যোনে যোনে তিনিচুকীয়া আহিব, ক'ৰবাৰ ৰুম অসুবিধা হয়, এই দাদাৰ এই হেৰি, হোটেল। হোটেলটোৰ নাম? হোটেল অমৃত। হোটেল অমৃতত আহিব আপোনালোকে, বহুত ডিছকাউণ্টত ইয়াত একদম বঢ়িয়াকৈ ফেচিলিটি পাই যাব। চ' ভিজিট কৰিব সকলোৱে। চ' বাই বাই দাদা, যাওঁ। এইটো চাবি। হাঁ, এতিয়া, অ'। যাব, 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 যাব। অ', বাই। Rokompé গাইজ, তিনিচুকীয়া সকলোৱে চাওক। কৃষ্ণ। তিনিচুকীয়া হয়তো দোকান চোকান খোলাই নাই। তিনিচুকীয়াৰ ভিউ চাই লওক। Finally, ngolu duglen dubong. So, kotkoti dokka girak kuro mobile in bet pakka. और क्या ही बोलूँ, मतलब मोबाइल का टेम्पर भी फाट चुका है और अंदर का डिस्प्ले जो पता नहीं। सो हम लोग अभी निकल रहा है रूम से। अभी पार करके आया है, अभी हम जाते रहिएगा। चलो। ये है तिनसुकिया टाउन, आप लोग देखिए, मॉर्निंग का व्यू है ये, देखो। Guys, ngolu so Doomdooma pítak bong. Doomdooma, so kalík polai Doomdooma town sém ajjoko. চাই লওক। Wow. Tuluk pé namai kama jikong ayu kari sudak. Doomdooma sé sin pídak. Koyo kari poto. Supak ekdom tudur dung. बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। Guys, hotel so dora supak pai, ruti suti ko খাব লাগিব আৰু। Guys, ruti dopa pa. Sabi. Guys, ruti suti dora sutak bong. Ok, supak যাব লাগে আৰু। ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ সকলোৱে চাই থাকিব। চলো, এতিয়া ইয়াৰ পৰা আমি চিধাকৈ যাব লাগিব এইটো চাইডত। ইয়াত এতিয়া চিধাকৈ গৈ থাকোঁ আৰু, ব'লক। তন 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 তৰন তৰন। Tón tórón. Chalo, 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 guys. Moja, moja. And guys, sílokké botor sé ekdom badhiya. Pédong sin omang, do:nyi sin kama, ekdom dukpo dugan du. Télé ka:to. Pédong okan okan na du:ng, ngampi:ra:gom sin oma. So, chalo, duktíl gítok. Eku nai. Pédong oda:gom sin sati asé. Do:nyi ka:ra:gom sin sati asé. Goi thaku aru bolok. To sa puna, sa pudu. Kangkanopé sa pu ngabam nadu. Oho. Moja, moja. Ka:tok. Hariyali chai ke bagan. Kekon kesakse ekdom sa bagan. Sa baganor majere ekdom goi asu aru ami. Ka:tok sa bagan. Oh, yahi hai Assam ka khubsurti nazara. So, chaliye. Sémpíla ludak je Assam sé dekar pé kangkano dak. Kamana dungkano dak mane. Kangkíto, kangkano na jeg. Sama gelo kolop giye nai. Chalo. Ngolu gítíl du:la:boi, gítíl du:la:boi. গাইছ, চিঅৰ একদম ভিডিঅ' ফালি দিম আজি। আপোনালোকে চাব। Guys, nol kai gai dubo pé নামচাই বোলে 38 কিলোমিটাৰ আছে। এতিয়া চিধা যাব লাগে সেইফালে। বেছি দূৰ নাই আৰু। পামহি আৰু। 38 কিলোমিটাৰমান আছে। And guys, nol sé gabe gai dubo pé mera cycle bhi puncture ho chuka hai. Dei nei lambé ríngar so ekdom puncture ka. So, aipé aika. Gumaya mula lambé majat kol posil doyam dekho kat pai ai. Ka mistri babu bí sé, ségla ka:dung. Odo karu dém mago:dung. Magab la:ma bidung dei. Ka:tíl du:to kam magabye. এই, ক'ৰবাত কিবা লাগিলে নেকি? অ, প্ৰেছ আছিলে ন? আগৰ প্ৰেছ আছিলে। Guys, cycle pé puncture pakka. So, puncture tobo. Oko pé dukdak bangsé puncture ko jaga dé Dirak sé gai. So, bhagyompé ekdom cycle dukan kérangar kolo pam dé phuchuluk émna mane gípakkang. Orok press takbo, orokpé dugla gídakbo. টাইম বহুত লেট হৈছে আৰু দেই। সোনকালে পাব লাগে নামচাই। So, lomna dukpa:nam bo. Chalo, video dém skip mapé papeng ka:tíl du:langka. ব'লক। Guys, sok Dirak Gate, Dirak Gate puitakbong. Sé Arunachal gíyangko gate bopé. Sokko Arunachal bopé. Dirak Gate émdak. So, sai lou. So, Dirak Gate. Dugba takbo. Pata nahi de, sokko Arunachal bopé. Sokko Arunachal bopé. So, kinma. Sé Dirak Gate লিখা আছে। So, চাই লওক বাৰু, যিয়ে নহওক। ये देखिए, welcome to Namsai. Finally, sé ngolu Namsai duga: takbong, guys. Woohoo! क्या बात है भाई साहब! अभी ये दिराक गेट पे हम घुस गया है, दिराक गेट से। अभी ये देखो, नामसाई, नामसाई है और 12 किलोमीटर। चलो, वेलकम टू नामसाई। Woohoo! Guys, Namsai so pínga:tonam pura josh kakanam píka. Édíl Namsai ala pínga:yebona, édíl pínga:yebona émna ngol dungai. Finally, supak Namsai sé duga: takbo. Dirak Gate sok. Oh my God, এতিয়া মনটো একদম বহুত ভাল লাগিছে। So, Namsai édílo puyebon, édílo puyebon émna ngol dungai. Finally, supak Namsai duga: takbo. So, ka:tok video dém skip mapé. Chalo. Monu Bikomiya Deuri, हाँ, भैया को भी मिलना है हम लोग। और उनका गांव है, कहाँ है, उनका बस्ती जो पता नहीं। तब भी ढूंढ ढूंढ के जाएगा। हम लोग को पूछ पूछ के जाएगा। चलो। हाँ, चलो, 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 चलो। गाइस, मतलब क्या ही बोलो, मेरा साइकिल फिर खराब हो चुका है। पंचर फिर गया। देख लीजिए, পাম্প কেনেকুৱা নাইকিয়া হৈ গ'ল। এতিয়া আকৌ 2 কিলোমিটাৰ পাছলৈ আকৌ যাব লাগিব, আগলৈ মিস্ত্ৰী নাপাব বুলি কৈছে। মানুহ এটা সুধিলোঁ। তাৰপিছত এতিয়া এই আগত 2 কিলোমিটাৰ এতিয়া খোজকাঢ়ি যাব লাগিব, চাইকেল ঠেলি লৈ যাব লাগিব। চ', পামচাৰটো চাই লওক। ये देखो, पूरा चपटा हो गया। চ', পাম্প হ'লেও উপায়, 2 কিলোমিটাৰ পিছলৈ গৈ পিনে পামচাৰে মাৰিম নে কিয়ে কৰিব লাগিব, উপায় নাই, চাব লাগিব আৰু। মানে, অথনি দাদাজন কেনেকে ফ্ৰেছ কৰি দিলে জানো। মই অথনিয়ে বিশ্বাস কৰা নাছিলোঁ, অলপ সন্দেহে হৈছিলে, এইটো ফ্ৰেছটো নাথাকিব বুলি মই ভাবিছিলোঁৱে। কি কৰোঁ, উপায় নাই এতিয়া। Guys, finally cycle ako aima bilangkula. Awi murtate fresh suka. Tension bat kokki. Rok upa fresh ngapla upa apin sapin ém sin song dolík tobong. Sé Bhimbor Tiniali, Namsai píma:ngar da. Sokko upa Namsai dopé besi kama:ng baru. 26 kilometer mo babul dung. Ok, video dém skip ma:pé ka:tíl du:langka, dona. Ka:to. Pura dona mutate tension nai. Goi thakim aru. Ekdom do:nyi bat gomsin satiye dung. Ok, upa ekdom aru tension kokki mutate aru fresh suta. Dada jao. এতিয়া ওলাই যাওঁ আৰু। গাইছ, মানে আজি কি ক'ম আৰু, পুৰা দিনে pump dé pak gomhin, একো নহয়, pump halkai dung. Mira gomhin, মানে pump dé mutha fresh gímulo tu, দেখোঁ, émda gom mudda gomhin নহয়। Gom mutkal kangka orok ké ekdom mane guma:ngé. Ok, mane koyu fresh ké ako dot fresh sin kodok gíkangku. Édémpéla tension kokki biswas ma:la agu mut pé fresh supanam bika. Ok ngolu. Opa ako koyoké lambé dok dugla gíl gídakku bo. Chalo, video dém skip ma:pé ka:tíl du:toka, Golden Pagoda আপোনালোকক দেখুৱাম। চলো। অ' গাইছ, ব্ৰিজ এটা পাই গ'লোঁ। এতিয়া এই পাহাৰ দেখি পাইছোঁ দেই। দেখিছেনে গাইছ? অলপ অলপকে দেখিছোঁ। অ'টো ব্ৰিজ পাৰ কৰিব লাগে। Pump ako kom kumato. Kom. And guys, nolu ka:yé gai du:bo, batala Arunachal University pítag bo. Télé ka:to. University palu aru Arunachal. Élé ara:ng élé. University. Arunachal sok Namsai sok mane university é. Ka:yé gai du:bo pale. So, ka:tok university, Arunachal University. And guys, Arunachal University ka:to, dukpí tobo. Oko pa duktíl gídak, university bye bye. So, Arunachal sok Namsai sok university é. Dukba tak bong ngolu. Chalo. Guys, nolu koyu pakké kalula dungapa Golden Pagoda du:l ka:béyéna, du:l ka:béyéna, du:l ka:béyéna. Finally, sé dukpí tobong Golden Pagoda. Opa léngkan bipa gate sém ka:lík polai. Do:nyi kokki akortom ka:bek duhon, ka:bek ma:son, ka:bek gai du:bopa. वाह, ओए ओए, गाड़ी मेरा उड़ा देगा क्या? हाँ, उधर से सीधा ऊपर जाना है अभी। चलो, এতিয়া ওপৰলৈ যাম আৰু গল্ডেন পাগোডা। হা, হা, ওপৰত যাওঁ। চলো। গাইছ, আজিৰ ভিডিঅ' এইটোৱে আছিলে আৰু। Kapé kaji comment pé jonaila. Nolu yampoké video do ka:pa:yé, Golden Pagoda pura ara:sém nolum dekhai líkbiyé. Silok video sé kapé kaji appíngé comment pé jonaila. Bye bye. Bélé gate dé ka:to. Ka:bek gema bélé. Upa upor topé gísa:yé bong, yampoké video do nolu ka:pa:yé Golden Pagoda pura video. Chalo. Bye bye.